Uso de las TICs en las comunidades de Quintana Roo. México, un país multicultural. México es un país multicultural lleno de colores y matices, y de gran riqueza cultural e idiomas indígenas. Por eso, es importante ver cómo están las culturas indígenas en la era de la información y comunicación. ¿Sabías que? En México existen 11 familias lingüísticas, 68 agrupaciones lingüísticas y 364 variantes lingüísticas. Las lenguas indígenas que más hablantes tienen son náhuatl, maya, mixteco y zapoteco. Las TICs nos acercan y pueden ser herramientas de apoyo para nuestra cultura, pero también nos ha hecho ver las grandes diferencias que existen entre diferentes culturas del mundo. La vida comunitaria y las TICs. Habla a tu hermana que vive en Mérida para que envíe dinero a través de Telecom para pagar Sky, y también que lleves la solicitud de apoyo al comisariado ejidal para que lo selle, lo firme y lo mande por correo a Sagarpa. Les sirve, por ejemplo, para hacer llamadas, enviar mensajes de texto, pagar servicios y recibir dinero, entre otras cosas. Ese trabajo fue hecho por Rigoberto Nahuat Chuc. U meyajta'al wa ba'ax u biilal le TICs ti' mejen kaajo'ob tu lu'umil Quintana Roo. Méxicoe' jump'éel noj lu'um tu'ux yaan ya'abkach miatsil. Way te' noj lu'uma' yaan ya'abkach u jejeláasil miatsilo'ob kuxukbalo'ob, ku t'aano'ob yéetel yaan u suukbe'enilo'ob. Le beetike' k'a'ana'an k k'a'ajsik ba'axten kuxukbalo'on way te' jats'uts lu'uma'. A wojel wáaj? Way tu lu'umil Méxicoe' yaan 11 u p'éelal u chuun t'aano'ob. Ti' lela' yaan 68 múuch' t'aano'ob yéetel 364 u jejeláasil t'aano'ob ku t'a'anal way lu'ume'. Le t'aano'ob asab ku séen t'a'analo'obo' leti' le náhuatl, maya, mixteco yéetel zapoteco. Jump'éel le nu'ukulil uti'al k ilik ba'axo'ob ku yúuchul ti' le miatsilo'oba', u yáantko'on yéetel u nats'iko'on leti' le TICso'obo'. Ko'one'ex ilik bix u meyajta'al. Ka a t'aan a kiik yaan Jo' yo'osal u túuxtik to'on taak'in ti' Telecom uti'al in bo'otik Sky. Bey xan ka xi'ikech a túuxt le ts'íib ju'un ti' le j comiso yo'osal u joron ts'íibtik. Bey xan ka túuxte' Sagarpa. Je'el bix ts'o'oka'an k iliko', le TICso'obo' táan u meyaj ti' kajnáalilo'ob uti'al u t'aano'ob, u ts'íibo'ob, u túuxtiko'ob k'uben t'aano'ob, wa uti'al u bo'otiko'ob wa ba'ax. Tu tsikbaltaj te'ex Rigoberto Nahuat Chuc.